Ureuëng udeb meuheuet keu bu. Ureuëng maté meuheuet keu bu. Ujong bu bandua. Dalam penjelasan yang telah kita bicarakan tadi, harus disegerakan sebenarnya. Karena ada dua efek. Efek yang pertama, kalau dia memang baik, pembalasan amalan kebaikan yang dia kerjakan selama hidup akan mulai dirasai di dalam kubur. Kalau dia orang maksiat, dan jangan berlama-lama kita biarkan dia bersama kita. Over juga deh. Cuma kamoe beuet fikih, hampir di setiap hukum ada istilah bawok, gab that meuikat. Pendapat pertama nyan bawok kon that. Tabaca keu guruk bacut. Tabaca keu lom guruk bacut teuk. Akhé-akhé rab-rab keu suet bawok. Mandum meunan hukum fikih. Contoh lagée meusulét. Nyan bak phon mutlak hareuem. Eunteuk ka guruk. Ureuëng geumeukawen dua boh peurumoh. Meunyoe geupeugah lagée na bak ureuëng nyang tuha lôn ka meukawen laén, nyan karu. Malam nyan bah lôn geupeugah, lôn jak peuék ié bak lôn. Padahai na ngon udeb ié, ié laén peuék. Ka berlaku huköm wajéb meusulét demi menjaga ketentraman rumah tangga. Nyan contoh mantong, bèk panyang that inan. Nyoe meunan cit ureuëng meuninggai. Nyang pertama, ureuëng meuninggai kan meuheuet geutanyoe ahli waréh beuramé ureuëng seumayang. Meunyoe ureuëng gampông, bak lôn tapi deh kana na pesantren, nyan ureuëng gampông hana ramé. Meunyoe na Teungku Imum, Teungku Geuchik, meujan-jan gadôh cit. Karena kebetulan Geuchik mugè leumo, kai telepon di awak, ya, kada leumo ka gadôh. Na ureuëng tuha karap maté, na padum droe, sampai Fatihah na geuh. Geuundang lah ureuëng pesantren. Di kamoe di pesantren na peraturan. Saat sedang belajar, hanjeuet jak seumayang mait. Nyoe pesantren nyang na peraturan, na cit pesantren nyang tugas pimpinan dan murid preh-preh ureuëng maté. Nyan na peraturan, kapan saja siap. Di Mudi termasuk pesantren nyang lôn pimpin na peraturan. Di teungoh 11 baru treun beuet. Seumayang duha, nyan rakaat tapeuwajéb, lheueh nyan baru jeuet beurangkat untuk salat jenazah. Nyan pih rab-rab han beurlaku, karena aneuk miet watée tapakat jak, le nyang han item kana teungeut. Watée kai beulah payah éh, karena malam han sép teungeut, keuluwa rata-rata éh. Neubayangkan, teungoh 5 kai buroe. Nyang hana meuteumé éh uroe, han sép teungeut. Jadi, aneuk miet kadang-kadang han item jak. Payah. Jadi, alhamdulillah, na dayah nyang modern bunoe. Meubeuet pih hana, jadi preh-preh. Troh telepon bak na ureuëng lakée seumayang mait, ureuëng lakée keumiet kubu, oh, malam pulang, bang buleuen, selesai kan. Jadi, meunyoe untuk dapreh nak ramé untuk ureuëng seumayang janazah, nyang ka saboh lé jeuet dapreh siat. Tapi bèk teulampo treuk that. Lagée bunoe cerita di poh 10 ka selesai fardu kifayah nyang laén, yaitu teumanoe, beukafan, preh nak ramé ureuëng seumayang troh ureuëng dayah, di teungoh jeuet nyan jeuet. Tapi bèk sampai poh 4. Na dayah poh 4 baru, oh, lheueh poh 4 baru pih jak seumayang mait lam gampông, para santri nyan, na jipreh lé. Yang kedua, na di antara keluarga yang di rantau watée meuninggai. Meuninggai teungoh hana sakét, kadang-kadang gohlom tuwoe nyan tapeukirakan. Jakarta 3 jeuem. Nyoe na pesawat laju dari Banda Aceh jadi u Samalanga 3 jeuem, 6 jeuem. Han, han malam. Dari beungoh tapreh 6 jeuem, han sampai malam nyan jeuet. Tapreh untuk kemaslahatan keluarga. Na aneuk nyang hana di teumpat, watèe gobnyan meuninggai. Masalah puwoe. Masalah puwoe nyang jeuet, nyang toe u kiblat. Karena geutanyoe watèe bangkét singoh meumandum menuju kepada padang mahsyar, nyang padang mahsyar singoh tepat di padang Arafah jinoe, tapi tanoh kon tanoh sot lé, geutuka. Tanoh nyang jinoe geutuka deungon pirak, di mana kubur geutanyoe singoh, geutanyoe beudôh beurangkat menuju keudéh u Arafah, inan padang mahsyar.